Hi and welcome, folks, I'm Scots Dragon and this is Call of Duty Cold War Multiplayer. If you enjoy the video, remember to give us a thumbs up and subscribe if you want to see more. Gun game. They're done. Effective shot. Female tango deleted. enjoyed that, folks. Thanks for watching. Come back for more in the next episode.